Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da den dei ya, a yuu ya, da i programa e kon waka kon miti yu di u e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende a wan odi gi ala den kondee masaa, den foluku, den Ingii baala fu wi, yonkuu, gaandi, man, uman. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo. Anga ala den sama di lasi wan sama fu den. Kee pina, a dyumadye, a ná o kaba. Solanga u e libi a ná o kaba. Te taawan dede, a miti en, i go yeepi en. Den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den kon taampu tapu den futu baka, fu wooko anga wi. Siki o de. Mi wani sende wan speciaal odi gi wan sisa. Koosube sisa fu mi baa. Gusontu, gusontu, gusontu. Ala sama taki saide u e sende odi go na Ameekan Kondee. Wel, u abi wan baala anda, di wan gi en de bun, u be fini a internaat, kookon. A den dei ya, a e fii en di. A dati meke u e sende odi gi en. Ala den sama di e aliki, ala den sama di e power wi, ala den sama di e gi lai. U e begi yu, gaantangi, gaantangi, gaantangi. Holi so doo, bika sondee yu, u ná o abi wan man. Taawan e taki, ná taawan fanowdu, ma na fu useefi ede u de ya. A fu useefi ede u de ya. Saide u e wei moi koosi. Den bilo sama be o kai, weli, mi weli mi koosi, u e taki wei koosi. Altijd u anga den e kwali, den taki wei, na te wan uman e du sani, te wan uman e waka, ne den e kai a wei. Ma ná koosi i e wei, koosi e weli, mi weli, u ya so a de. Te i luku a so a de o, ma na a taki tan so, ala sama e taki ne en fa, ma ala wi na wan. Da noiti u mu taki taki na fu useefi ede u de ya. A fu useefi ede u de ya. Bika fa taawan á de, i libi á de, sama o bai a yu, sama o du disi, na syen, na useefi u de ya yee. Dus, ala den sama de, mi e sende odi gi u. Den di e gi mi lai tu, ete wan leisi, mi e benadruk en, bika mi e fende en moi. Arkiman, efi i abi wan onderwerp tu, i sa sende en kon. Somen sani mi e taki ya, na sama e gi mi onderwerp, taki a problem, mi abi sowan problem, taki en gi mi. Da mi e poti en a mi fa, seeka en poti, mi á e kai nen. I si, a so a de tu. Dus ala den sani di mi e taki ya, ná betee mi betee moo yu, en ná nyun sani tu. Te mi kon ya, ná nyun sani mi e taki. Ma kande i be feegete en. Ne den meke u e taki en, ma ná betee mi betee moo yu yee. Fi i go taki o, luku de, a betee moo mi, noiti. U o go aliki wan poku, da i kon a i baka. Di mama weleli a be wani teke. Di mama taigi a be wani teke. Da yu denki a taawan e du anga yu, baa. Di mama leli a be wani teke. Koloi fu wan man i mu boli a wasi. Ibi moi anga man na dati a basi. Endu ka uma o, muse ka uma. Ikoti ka uma o, muse ka uma. I mama leli a be wani teke. Dole teke a taawan e du anga yu, baa. Di mama soi a be wani teke. Dole teke a taawan e du anga yu, baa. Di mama leli a be wani teke. Arkiman, te mi e kon ya ala wiki kon taki gi voorlichting. Arkiman, ná gewoon i e sidon, i mu bereken taki ala wiki i mu abi wan sani fu taki. Ma den sani di mi e kon, ná gewoon i e kon, da i sidon da i taki wan sani. I kan du en, i kan kon da i sidon da i taki wan sani ya. Ma san yu o taki? Dus a e kosi ten fu kon du en. Ma i sabi saide mi e du en? Omdat di mi bigin, ná tide mi bigin anga radio, anga televisie, anga sani wooko fu gi voorlichting. Ná tide. Na sensi 2005, 2003, a den ten de, ne u bigin. Ma ná sabi mi sabi moo yu, ma na den sani di mi leli fu mi gaansama. En san mi leli tu fu sikoo, ne u e kon poti. Dus fu mi kon wan dei, meke wan programa, ne a kai enke fa i wani. Gi yu kande a á kai so, ma gi wan taa sama. En somen sani u o go e taki, u be yee en kaba, ma baka taki, herhaling na leermeester. A ini a libi, a sem sani u e taki namo, u á e taki nyun sani. Ma fa yu e teke en, sowtu momenti yu e teke en. Soms yu e feegete. A dati meke u e tyai en kon baka. Ma ná dati enke taa sani á de fu du, ná fu gafa, ma a boksu ya, a pakaa ya, a lai sani a ini fu taki. Ma fosi i taki, da i mu wegi luku san yu o taki. Arkiman, son sani u e tyai kon ya, na taa fasi á de fu u tyai en kon. Ma ná enke na poli, ná enke na goosutu, ná enke na gaanengee, ná enke na lesipeki u ná abi, ma son leisi taa fasi á de fu tyai en. Omdat u kan tyai en taa fasi, da yu á fusutan en. En den yonku pikin fu nownow, den yonku baka pikin ya, den nái fusutan odoo moo. Dus efu u teke a sani tumisi a ini odoo, da u á o fusutan en. Daarom meke taa soms, taa fasi á de, meke u e booko en a pikin moni gi. Ma ná enke fu kon taki taki, a man ini ala ten na a e fii enseefi, nei. A fu useefi ede u de ya. En a sani di mi e du ya, na fu wan fasi. Somen sani yu e yee ya, i be mu go pai fu yee en. Bika somen afukati ya, ne te i kolopu en doo kpa, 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 na omen moni kaba, laat staan fi i pasa go fu go kai en kon sidon, na omen moni. Dus, san u e du ya, son leisi u e poti a afukati sani, den rechter sani a ini. Son leisi u e poti a samenleving, fa u e libi makandaa. Omdat fa u be e libi, u mu sabi en. Ná nyun e meke haw, na haw e meke nyun. Ala sani di de pasa ya be de kaba, ná nyun sani a de. Nyun sani no de a goontapu ya. Na a ten di i libi, ne i e si enke a nyun. Nownow, fosi fi i be taki fu sama be yee fu cellulaire. Na be pikin telefon a ini saka. Sama be denki taki i be sa tyai telefon a ini saka? Nei. Ma na a ten di u de, na a ten de sani u e du. Ma ná enke taa ten no be bun, bika na haw e meke nyun. Arkiman, fa u de ya, u e libi a ini a kondee ya, ma yu abi wet. Yu abi wet fu busikondee, yu abi wet fu lanti. Ma a wet fu lanti, ne en na a mama wet. A grondwet of taa wet, wetboek van strafrecht, wetboek van strafvordering, BW, burgerlijke wetboek. Ala den buku de e gi ala sama. I no kan taki yu e tyai a kpamala, san mutu da a nái geld gi yu. Dati na wet fu a kondee. En a wet fu a kondee yu á mu pasa en. Efu i pasa a wet fu a kondee, da yu anga lanti fu a kondee o kon ini probleem. A dati meke we kon da we taigi. Arkiman, i be abi wan sani voor 1 mei 2025, ya. I be abi wan sani den e kai legitieme portie. Legitieme portie, dati wani taki na den pikin e taki, famii e taki over legitieme portie. Ma vanaf 1 mei 2025, legitieme portie no de moo. A legitieme portie, dati wani taki, alwasi i ppa be onterf yu enke pikin, i be abi deel tapu a legitieme portie. Ma nownow fi i mma, i du wan sani anga i dda, ne a fii taki a sani di i du de, i enke pikin, i nái meke aanmerking, da a kan onterf yu. Efu a no onterf yu, da i nái meke deel moo fu a legitieme portie. Ma a kindsdeel dati de, kindsdeel dati no komoto. Yu enke pikin, solanga i mma e libi, i dda e libi, yu abi wan deel. Ma dati wani taki, solanga den e libi, i no kan go da i taki mi wani mi deel, nee. Te den dede fosi, da a sani dati we taki over erfgenaam. Dus yu enke pikin di fika a baka, yu abi wan kindsdeel ete, ma a legitieme portie no de moo. Fi i mma taki, fosi, efu i dda of i mma dede, ne a be taki a ná o gi i noti, da i be sa go a rechter. Ma nownow fu a taki a nái gi i, a de so, a mi abi, a sama mi wani mi e gi, alwasi a meke i. Dus dati wani taki legitieme portie valt weg, ma a kindsdeel, a deel fu pikin di i mu kisi enke pikin, de ete. Arkiman, soseefi tu, te i be e luku, da i be e si taki, fa we libi ya, nownow a techniek fara. Ma omdat a techniek fara, meke taa sani kon a ini. Arkiman, nownow yu e si taki we meke film, i kan meke i film, ala sani, a abi sowtu film i meke. Solanga na soso sikin film na i meke. Ma arkiman, wantu sani mi e si nownow. Te wan sama mu pai yu, i teke moni a wan sama of wan sama mu pai yu. Dati na wan civiele recht. Civiele bun. Sama anga sama. Dati wani taki, i mu go na wan afukati fi i wani fende i moni, dan i akisi wan afukati, da ai meke wan sani gi i, da i tyai en go bigin wan civiele recht tegen a sama. En pe civiele recht e holi na Palmentuin de. U sabi a moi gebouw di de Palmentuin. Koosube fu Palmentuin. Na ape den e holi kuutu fu te i wani booko toow, dati na wan civiele zaak. Oké. Ma fu meke en moo makkelijk, soms, ne wan sama mu pai yu, da yu e bigin go a sikowtu. Da soms a sikowtu den seefi kan los en op. Den kan kai yu, yu anga a sama, da u bereik wan overeenkomst, taki yu e no, i be mu pai a sama. Dus efu wan sama mu pai yu, bigin go melde sikowtu. Soms san den sikowtu e du, den e taki na wan civiele zaak, den no man teke aangifte. Nee, alwasi i no teke aangifte, sikiifi en poti, den teke a sama ya, so a mu pai B. Mevrouw W mu pai mevrouw X. Da yu e poti en de, da yu enke sikowtu, da yu e suku fu tyai wan oplossing. Efu a no lukt, yu e taigi a man tu taki luku, a sani ya na wan civiele zaak, ma wi enke sikowtu wi o proberi fu bemiddel. I si, wi e suku fu bemiddel, te a no man, da a sikowtu seefi o sende i taki, yere no, da i go du wan, den o teke a aangifte fi i. Ma kande den no du moo fara. A aangifte di den o teke de, dati wani taki den o suku fu los en op. Ma a no taki den o man kon teke i go sooto. Want na wan civiele zaak, mi mu pai yu, i mu pai mi, yu e sori. Sikowtu no man kon sooto yu fu a sani dati. Dus efu sikowtu no man sooto yu, efu i wani i moni, sikowtu kon a ini, a suku fu taki anga u, ne a no lukt, da i mu go na yu afukati, da a o bigin wan civiele zaak tegen yu. A o bigin wan civiele zaak gi i. I si? En na a civiele zaak de, yu á mu onderschat en, a nái duur langa moo enke fosi. Efu yu á wani pai a man, ne a man go a rechter, ne rechter veroordeel yu. Alwasi yu na wan bron fu san yu abi, den o seli en. Den o seli en. I si? Oké. Da san e pasa tu? Da fu a man no wani pai yu, pe fi i go a sikowtu, go seeka, sikowtu sende i go fi i go du wan civiele, go a wan afukati fi i, da yu o bigin fon a man. Da te i fon a man, da so doo de da u e film. Yu e fon, yu e film, yu e fon, yu e film. Arkiman, a eerste regel de taki, a dati meke den meke wet. A dati meke wet kon. I no kan teke a leti ini i eigi anu. Arkiman, fu ala sama be teke a leti a ini den eigi anu, da a sani ya be o moo moeilijk. Don dati mi taanga moi, te i du wan sani mi kon bow bun fon i. Mi abi mi famii, mi go teke, u kon fon i. A sani dati no de. Efi i fon a sama, alwasi a mu pai yu, yu o sooto. Alwasi na sama, be mi e si taawan taki a taawan, a sama kon fufuu yu. Da i tei en, da yu e fon en. San e pasa soms tu. Omdat sikowtu, kande sikowtu be sabi a man de kaba. Da sikowtu e breiti taki i kisi a man, i fon en. Ma fi i fon a sama, ne a sama, fa a sama de, go dini wan civiele zaak tegen yu, taki door mishandeling, a go a rechter, akisi taki i kan kon ini probleem. Dus san mi e taigi u, te u kisi a sama kaba, u e fon en, ma u e go felem, omdat a felem di yu e felem, a officier o gebruik leki bewijs. Bewijs. I si, dati na wan bewijs. A taa bewijs, i towe a sama buulu, a kisi mankei. Ma i enke libisama i kan taki a taa fasi a kisi a mankei. Na wi fon en. Ma fi i e felem, i si, ofu sama kibii felem, yu ne en abi a felem. Da so don de, da te u felem, da u e paati en. O luku pa, yu o kon ini probleem, den o sooto yu. En arkiman, ná wan sama mu taigi, arkiman fu den. Sikowtu holi tu dei. Den tyobo sitaafu osu ya, na a ini den o pusu i go, den sitaafu osu no kiin. Na den ala tai dapi anga moisi moisi. I si? Da kande te den poti i go de, da kande san yu á be wani, da den du anga i. Kande den luku go a ini achteruit. Kande den luku go a ini achteruit, ma yu á be wani so. I si? Den o luku pe te omen probleem i poti iseefi. I si? A dati meke lanti de. En son leisi yu e si tu taki te wan sama, i lasi wan sani, da i taki i ná o go du aangifte, yu á go a sikowtu go melde. Go melde a sikowtu taki den fufuu mi telefisi ofu mi radio. A ná taki yu o fende, a kansi bigi te yu á go seefi, da a kansi bigi taki yu á fende. Ma te i go naki pampila taki yee no, sowan sani fu mi pasa, a lasi. Da te wan dei, a kan doo baka, ma ya no meten, te sikowtu fende den sani, da sikowtu o kai sama a bureau taki u kon luku efu fu du fi i de a ini. We, efi i no be go naki pampila taki i lasi sani, da i de a probleem. San i kan du tu, fu na wan telefisi yu abi fu wan sani, poti wan marki gi en pe fu sama ná e si en. Te somen sani de san i kan du, marki en. Fu na i nen yu o poti kort, fu na initiaal RD, mi initiaal na RD. I si? Da yu e poti dati, da te sikowtu o fende den sani de, da den sikowtu o kai i go taki enke i go luku. En efu i be poti wan maiki gi a sani fi i, da na makkelijk yu e fende en. Dus te i lasi wan sani, te den fufuu yu, no taki i nái go a sikowtu, go taki sikowtu a so, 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 so. Den booko mi osu so, fu san mi lasi so, so. Alwasi san i lasi, go a sikowtu, a kansi bigi taki i fende i sani. Ma efi i no go, da yu á o fende en moo. Oké. Da fu u kon baka, da i meke a foto. Da te i meke a foto, da so don yu e de, yu e paati en. Da te i paati en, te a sani kon so fu, kon u taki fa yu e fon a sama de, ne a dede no. Ofu a kisi wan hebi mankei no. Dus a i eigi leti tapu yu o sooto. I si, mi o begi u, te wan sani, u go a sikowtu. Meke sikowtu naki go, da i di klacht te sikowtu taki nee, a sani ya na wan civiele zaak. Da a de kaa taki i be toku, i be go a sikowtu. I si. Ma efi yu á go seefi, ne i teke a leti ini i eigi anu, na mama mama probleem yu o abi. Dus a pisi ya, wi e begi i, fi yu á du dati. Arkiman, san wi e si tu, i sa de wan dei, i du wan sani, da sikowtu sende wan dagvaarding. Te sikowtu sende, na OM, Openbare Ministerie, sende wan dagvaarding gi i. Bijvoorbeeld taki sowan ten, sowan ten, i mu melde i aan na kuutu. Dati na strafzaak. Da a pisi pampila di den e tyai, dati wani taki a rechter, a officier e nodig yu uit fi yu go na kuutu. A kansi bigin, dati wani taki solanga yu kisi wan dagvaarding, da a zaak bigin kaba. Ma fosi a zaak bigin, a eerste behandeling, dati wani taki wi e kai terechtzitting, fosi yu go a kuutu, da a officier kan trek a dagvaarding. A kan sikiifi wan biifi baka taki a dagvaarding, i ná a fu go moo. I ná a fu go a kuutu moo. Ma a no dati wani taki te a puu a dagvaarding, te a sikiifi taki i ná a fu go a kuutu moo, da a sani kaba. A kan de tu sani. Efu a taigi i, ini a geval ya, mi abi wan zaak, a officier trek en in. Taki a cliënt fu mi, a wiki di pasa a be mu go a kuutu. Ma a officier taki nee, a trek en in. Ma nownow wi e luku san a officier e du. Mi akisi a officier eside. A taki a no o taigi mi, a kan du tu sani. Of ai sende wan nyun dagvaarding kon, fi fu en go 20, ya, a trek en in, a trek en in, dati wani taki a kan si taki i meke wan fowtu ini a dagvaarding. Want efu a corrigeer en, ne a sani kon a zitting, ne wi enke afukati si en, da u kan taki a dagvaarding no bun. Da probleem kan pasa. Dus den officier, efu a si en fosi, da ai trek a dagvaarding in. Da a o taigi i taki i ná a fu go a dei de moo. Da tu sani kan pasa. Of ai seponeer a zaak. Seponeer, dati wani taki a o taki, oké, a zaak ya, mi nái tyai en go a kuutu moo. Bika mi be denki taki na san mi poti a ini a pampila de, a be o kon tot, kande den be o sooto a man. Of kande fu na wan moni i be mu pai ofu san, u seeka en de, seeka en de, baka dati ya sabi, buiten proces, da a officier e trek a dagvaarding in. Da ai seponeer, solanga yu e seponeer, dati wani taki a zaak de ná o behandel moo. Ma efu a trek en in, ne a sende wan nyun wan kon, da a zaak dati o behandel. Arki bun. A kan trek en in, a sende wan nyun wan kon. Dati a wan. A kan trek en in, a á sende nyun wan kon moo, dati wani taki da ai seponeer a zaak. Dati wani taki a leti enke mi iti en go, da a zaak de ná o behandel moo, da i vrij. Ma solanga a trek en in, a á du sani, en te a trek en in tu, ne a ná o vervolg i moo, da yu o kisi wan biifi taki a sani ya kaba, den seponeer a zaak, da a zaak kaba. Dus dati u mu holi tu. I si, tide, wi e taki over den sani de, a programa abi wan hii taa wende, ná ala dei na a sem. I si, dus ala fasi wi e paki en aan. Arkiman, son leisi yu e akisi iseefi, da yu e akisi luku, da wi e akisi taki efu syen no de moo. Arkiman, mi e taki en namo, den sani ya ná nyun sani. Ma wi o gwe tan e taki en. Syen no de moo no? Arkiman, fosi na busikondee, te mi e taki, bakaa taki, fi i wani verander a wereld, fi i wani daai kenki a goontapu, bigin a iseefi. Arkiman, wi enke busikondee toch, u be abi syen. A sani di den e kai fufuu, teke sama sani di ná fi en. Arki, di ná fi yu. Arkiman, efi i be e fufuu a fosi, yu á be e fende uman. Efi i be tan wan fasi, yu á be e fende uman. Efi i be wisiwasi, yu á be e fende uman. Ma arkiman, nownow, a gesi taki busikondee di u kon leli, u kon moo don, u kon moo fufuu. Arkiman, yu e luku taki a no kan. Efu na wan post den poti yu. Arkiman, i gogo na i kon na a sutuu, i bigin fufuu. Arkiman, da i nái denki i pikin no, i nái denki i famii no, i nái denki i uman no? Arkiman, fa i wani den si den pikin fi i, den gi den a kranti, den gi a radio taki mi dda fufuu. Mi dda fufuu ofu mi mma fufuu. Da efu na wan sama, u e gi sama syen. Efu na regering, efu na san, efu na wan president, kande den no be wani poti yu, a president taki, mi o poti yu, mi o gi yu a kans. U nái doo, den poti 9 yuu, 10 yuu, i fufuu kaba. Na di a de a ini u sikin, na so u kweki. Da, arkiman, da den sama di de fufuu, da wi enke samenleving, a useefi e meke en. Fosi te i be fufuu, da ala sama be e luku i wan fasi. Now te a man fufuu, te u kisi en, da we taki taki a don, a be mu fufuu koni. Meke den, a be fufuu koni, da den á be o kisi en. Fufuu no bun. We, omdat fa we taki de, kande i be de, ye taki wan sani, i pikin de leti ape e yee. Yee san mi mma e taki, yee san mi ppa e taki. Fufuu, a moni ná fi yu. A moni ná fi yu. Da na te i fufuu a moni kaba, i bai wagi, da ye dag schatje, dag gudidi, dag papi, na anga a fufuu moni. Anga a fufuu moni ye kon pee uman man. Anga a fufuu moni ye pee koloku man. Anga a fufuu moni ye pee guduman. Tyati. Nei. Omdat a nen de na ala i, ná i wawan, na i pikin, na i uman, na ala wi e gi syen. Syen. San na fi yu, mi Gadu. Tide na dati, tamaa na dati, i gogo no koo, i gogo no waan, a wan seefi ogii. Fa i wani goontapu si yu? Fa i wani libisama si yu? Fa i wani mundu si yu? No man. Da den nái syen. Da baka dati da den e libi normaal, den e waka normaal. Syen no de moo. En mi kan taigi yu, mi mma be taigi mi taki, syen ne e tyai u pasa. Ná a toobi. Nownow ná a toobi. Arkiman, fi i si i á e syen, yo tyobo. Ala tyobo uman a sama di nái syen. Ala tyobo manengee a sama di nái syen, want i ná a toobi. I ná a syen anga sani. Ma fi i e syen, i si, yo kiin. Alwasi san ya be fele, ke mi be kai wan osu kaba, den osu de, son leisi a kiin osu. Ma fi i si a de, syen, ne na basis fu ala sani. Syen e tyai pasa. Syen e meke yu. En syen e tyai lesipeki. Bika ya wani i nen kai. Fa ye du anga den pikin fi i, fa ye du anga yu uman, fa ye du anga i famii. Omdat i mu denki taki den a nen di ye tyai de, nái wawan e tyai en. Nái wawan e tyai en. Na ala wi, babun sikin a babun tee. Meke u luku san we du. Arkiman, leti enke fa mi be taki kaba, a programa de taa fasi. Na ala dei wo taki a wan sani. Arkiman, ma fa u de ya, wi, vooral manengee, i mu sabi taki te ye yonku e kon, du san i mu du. Arkiman, du san i mu du. Te yo kon du wan leeftijd, i sikin ná o man moo. I no kan de enke yonkuman, noiti i du wan sani, da te i kon bigi, da a no yo du. Bepaalde leeftijd i ná o man du sani moo. Alwasi a de enke uman tu, yo gwe go a uman, bepaalde leeftijd ya man moo. Den pikinengee di ye lon a den baka de, mi á taki fu yongu meisje, pikinengee mi e taki, yu anga den á be boli buka. Da leti enke fa a be miti a dda. A dda sidon. A taki, luku a uman fu mi. Goontapu. Yonku yonku, mi anga en be bigin. Di u abi 12 yali. Ne a hali en manpeesi, piimisi fu u, ne a luku en manpeesi. A taki, a sani ya, fa i de ya, fa mi e tyai yu ya, i dede gwe fika mi. Ma mi de a libi ete, ma i dede gwe. Ya man du san i be du moo. A mma seefi, ati e boon. Taki a dda ya. Nownow na woyo, booko neki woyo, booko neki woyo. Lokpo, booko neki. Ya man du san i be du moo, da san i mu du, fa mi de ya, da i dede, mi e tyai yu, ma da sowtu yeepi i abi fu mi? Fu yeepi mi, mi e tyai wan nen di mi á mu tyai. Luku fa i de, lokpo ya, mi á man teke tiki fu spalk yu. Ye gi mi syen. Luku a mma de seefi e kuutu. Da i luku a mma di e kuutu. Taki a dda. A dda de no man moo seefi. A mma na gaansama. Gaansama. A dda taki we no. Na so meke di i be e ligei anga mi taki mi á man moo. A so meke we waka e teke yonku boi. Soso man kan teke pikinengee e waki wi. Ma sani fu mi be man gi i kaakiti mi be o gi i. Ma di na i dede gwe fika mi, mi á poi koti i go beli. Da a tyali. Arkiman, wi enke manengee u mu sabi taki u abi wan grens. Du, te i no man du moo, da a de taki ya mu du moo, ya man moo. Ma fi i no man moo, ne yo go du san ya mu du, yo kisi problem. En den mma tu. A mma ya be denki a man ete, kande a man. Ma na den sani ya e gi ala ede meke we go teke pikinengee e waki wi. Da a boi di o taki mi de anga bigi mama, mi de anga mama. Nei, ai, ai, a sani ya, na ala tu se a de. Zowel uman anga man. Te u de a ini a libi, a daarom meke ala moment fu a libi meke u geniet fi en. Ala moment fu a libi meke u geniet fi en. Wan moment o kon di u no man moo. Da a á mu miti i enke a dda. I si? A á mu miti i enke a dda baa. Di a dominee e prei taki ala sama di e siki, u holi a telefisi. Ala sama di e siki, holi a telefisi. Gadu o betee yu. Ne a dda de anda taki oo. Ne a solo ipi kon. Ne a holi a telefisi. Ne a mma luku a tan, mma lafu, a taki. Ya yee san a dominee taki no? A dominee taki ai weki siki sani, ma san dede kaba, a no man wiki moo. Meke a mi weki a dda de. A dda de be sa denki taki a sani be o wiki baka. Nei, a nái wiki moo. A moraal fu a verhaal de ya. Wi enke gaansama, bepaalde leeftijd meke u sabi taki u bereik bepaalde leeftijd. I no kan abi gaansama da i e dya sai kon e dyompo dyogo dyogo dyogo, den pikin boi o go a yu, den o fii yu. Yu anga i pikin e sitee dansi sai kon. Ya gaansama, no luku san yu e wei. Da u ná abi fu kosi mi baa. Manengee tu. Manengee. I wei sani, poti sani ban, ban, ban na piisi. Taki wan short time. Bo wan bepaalde manengee. Wi wani sabi san de anda. U mu e denki taki fa anda sa tan. Wei koosi netjes. Mi á taki i mu de zee. Mi á taki ala dei i mu de enke sœur. Na dati mi taki. Want i abi bepaalde uman ya, a de a osu a sœur, a de a sitaati a sœur, a sœur. Nee, i á mu e sœur a manengee, te i de a osu, poolo gi i man, wei wan pikin syatu buuku, wan pikin sani de. Te i daai daai so. Ma fi i de zege. Ala dei i e wei zege. En te i a osu, da a kan man wan pikin oitu tu. I mu wei wan pikin syatu sani, poti a bobi a doo. Wi enke manengee, a den sani de wi e wani si. Ma i zee, mamanten zee, bakadina zee. No. Na dati mi taki. I abi te i de a osu, a ná te i e go a sitaati. I kan poolo gi i man. Noiti wan dei, i enke manengee i taigi a uman taki, uman, i moi. Alwasi a uman i anga en de omen yali, taigi en taki a moi. A á mu e go a sitaati da a yee taki a moi. Want bepaalde uman, ne yu á e taigi a osu taki a moi, ne a go a sitaati da a o taki oo, mi man seefi ná e si taki mi moi. Ma fi i taigi en, fa i si a taa man di o taigi a frow de, alwasi a taki, ala den sani de mi e yee. Man, moi fa na wan sprookje. I si? Wi enke uman sama tu. Ala sama, manengee abi en sani. Ma da a kan man pikin, leke fa mi be taigi u. Mi e taki en nomo, u poti sataa neti sowsu gi a bedi. Ala dei mi e taki en. Seeka i bedi, poti sataa neti sowsu. I si? A pruik di wi e wei ya na elastiek. Wasi en. Wasi a valse vlechten. Vooral a gai di ondoo, a o tingi, a man o gwe, da yu o taki saide a gwe. Na a gwe bika a taa bedi anda e sumee sataa neti sowsu, a go bai a poeder. Na Jerusalem Bazaar a bun blek lo poti ne en bedi meke ai sumee sataa neti sowsu. A poti a anduune na a kete, mi be taigi u kaba taki a fa a dame be sumee switi. Di a kon na, mi á bali wi. Dus ná nyun sani wi e taki, na sani di be de kaba. Den sani ya i mu du. Manengee, wasi u mofu. I no kan taki go na a uman da i mofu e tingi. Ye, somen uman e gwe fika i ya, ofu man e gwe fika uman, u mofu, seeka u mofu. U kawle mikitiki, teke Colgate. No, no, wan sani de den e kai, fa den e kai a sani de, kruidnagels, no. U poti kruidnagels tu pulu u mofu, meke a mofu sumee switi. U poti sani a unduana, meke a unduana sumee switi. A koosi ná abi fu dii, ma a unduana, a oksel, u poti sani. Alwasi a dii. A dati na a libi. Dus fa u de ya, na taa sama. U e libi gi sama, ná u wawan de. Ma wi enke busikondee sama, pe u be de, u á mu suku fu komoto de. U mu tan holi den bun sani di u be abi. U mu tan holi den bun sani di u be abi. Libi wawan, ná moni wawan. Ná moni wawan e holi sama. I si? Fu kon na a toli baka fu den manengee. Te yu á man moo, da goontapu o si taki yu á man moo. A sama di e fii di o si ya taki yu á man moo. Ma yu uman sama, mi á taki yu á mu go suku i yonku boi ye. Ma fi i go suku i yonku boi, ne a man di i go teke anga a boi fi i na a seefi, da a boi di o taigi en taki mi e dyompo i mma ala neti. I si? Na i vriendin, i vriend, ne o kon toon i ppa. I mu kai i mati ppa. Luku den no. Tyali fu goontapu. Dus wi enke uman, te u e du, meke u denki u pikin, meke u denki useefi. Meke u denki den sama di u anga den be e libi. Wi enke libisama, na fu useefi ede u de ya. U nái libi gi wi wawan. Ma u e libi gi useefi. A programa meke taa fasi. Ala na u de a wan, nyun sani nái kon ya. Robi Amai anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki, a sem pasi, a sem yuu. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amai. Ala fodewooko neti. Wiki.